नमस्ते जी। असेंगी रोड दे आलै दुआलै, जंगल जाड़ें च, बाग बगीचें च एह् पीले रंगै दे फुल्ल अप्रैल, मई ते जून म्हीने च दिक्खने गी लभदे न। ते आओ, अज्ज अस इंʼदे बारे च किश ऐसियां गल्लां तुसेंगी सनागे इस फुल्लै दे बारे च, जेह्ड़ियां तुसें नेईं सुनी दियां होङन। ते इस फुल्लै दा नांऽ अस जेल्लै तुसेंगी दसचै, ते इʼनेंगी हिंदी च अमलतास आखेआ जंदा ऐ। इंग्लिश च एह्दे नांऽ golden shower, golden chain tree, pudding pipe tree, Indian rain indicator दे नांऽ कन्नै पछानेआ जंदा ऐ। ते डोगरी च इसी क्रैंगल दा फुल्ल जां क्रैंगल दा बूह्टा आखियै करियै गलाया जंदा ऐ। ते विज्ञानिक भाशा च एह्दा नांऽ कैसिया फिस्टुला ऐ। एह्दे फुल्ल तुस दिक्खा दे ओ, पंज पंज जेह्ड़ियां इʼनेंगी पौंखड़ियां लग्गी दियां होंदियां न ते पीले रंगै कन्नै बूह्टा इन्ना चतरोए दा, इʼयां बझोंदा ऐ कि स्वर्गै चा कुसै देवता ने आइयै एह् कारीगरी कीती दी होऐ। ते एह् फुल्ल दिक्खने गी जिन्ना सोह्ना सन्हाकड़ा लब्भा करदा ऐ, इन्ने गै एह्दे गुण बी हैन। एह्दे पंजै अंग दवाइयां बनाने लेई इस्तेमाल कीते जंदे न। ते अस तुसेंगी किश रोचक जानकारियां इस बूह्टे दे बारे च दसचै। मार्च अप्रैल च एह्दे सारे पत्तर झड़ी जंदे न ते मई ते जून म्हीनै च इसी एह् पीले रंगै दे फुल्ल पौंदे न। बूह्टें च एह्दी बड़ी उच्ची थाह्र ऐ, की जे एह् थाईलैंड दा राश्ट्री बूह्टा ऐ। ते जेकर अस अपने भारत देश दी गल्ल करचै, ते साढ़े केरला राज्य दा एह् स्टेट फ्लावर बी ऐ। इसी भारती मूल दा गलाया जंदा ऐ ते एह् ज्यादातर थाईलैंड, श्रीलंका ते होर साढ़े सज्जै खब्बै लगदियां देशें च होंदा ऐ। आयुर्वेद च इसी आरग्वध गलांदे न। ते एह्दे जेह्ड़े फल लगदे न, इसी फुल्ल पौने दे बाद, ओह् पैह्ले ते हरे होंदे न, सैल्ला रंगै दे होंदे न, फ्ही समें दे कन्नै ओह् काले फिरी जंदे न, भूरे रंगै दे होई जंदे न। ते एह् पूरे साल बूह्टे लग्गे रौंह्दे न। तुस दिक्खा दे होगो, फलियां लग्गी दियां न क्रैंगलै गी। ते इंʼदी जेह्की लंबाई 1 फुट थमां 2 फुट तक्कर होई सकदी ऐ। ते बिच्च इंʼदे बीऽ होंदे न। एह् जेह् बूह्टे दिक्खियै मन बी मजबूर होई जंदा ऐ सोचने गी कि कुदरत ने त्रिम्बे त्रिम्बे धरती गी किʼयां सजाए दा ऐ। जै हिंद।